Bak kejelo paneu. Lah, uku cigai sabar lak ketemuan. Kilak ite magea Satan kilak. Uyo bila ningau tak meto si. Tak buye kau ngelau ke ya. Kilak, sabar bae. Kara sila meto motor ni cake ya. Lek ilah selawei, playboy si da. Selawei ngapuk si. Kasi playboy, playgirl. Playgirl gino, playboy, mano yang playboy? Selawei kan playgirl. Uku cuma ada Satan o, Satan ya. Gini mai lawei, utuk ni lawei, utuk. Siapa kita kira lawei juga, pun lawei, lawei. Uku cigai sabar kan. Idup yo ba perlu kesabaran. Lawei ba tun penyabar, amen penyabar coa lawei lalau ke sana. Gero ta amen si calo. Lah buye be ko. Anu ne padeak idup kuai ya. Ko ni dio lah sabar. Au, mulai menunggu sabar. Mulai uyo sabar menghadapi cobaan yo. Au, ku sabar, au. Au, sabar. Ku sabar menghadapi cobaan. Mulai bilai yo ku sabar ah menghadapi cobaan ini. Awei o ba, awei o pas tun penyabar, idaman wanita ni. Tidak kata tangen, jaga awak kunto, be ulah ku gage ya dio. Bo jadi dio prema saya o. Tangen dio. Ayo. Kata-kata ku ngia kanu de. Kosong. Mantap. Idup o lah perlu penyabar. Au, buleak uyo mohon bersabar. Au. Ko terang ku igai be mako ke gayo sabar-sabar yo. Ani yo. Iba ko tau anu ku, anu ko tau jong ku. Anyo yo cigai tege-tege ganteng ku. Ade temau ku nati jengen jano api do. Nadeak nu. Bawa kat mangan uku igai ya. Itu kilak riung. Semalam uku kena nanggung lek-lek. Maro te magea Satan kilak ambilnya nah. Ayo maro te magea Satan kilak ya. Nah, iba awei yo. Salah kata malawe cawara banei igai. Te magea Satan kilak iba. Woi. Dai nyomok inang. Au, ah. Tak ku puak lagi on temot. Cak sapei-sapei. Ngomok dah jako, weh. Kena tangen dong kenteran, Neng. Jangan grogi si a. Coa, bak dio bau kumto jambu upan a. Ko nyemen, Neng. Neng. Ko nyemen. Au, ah. Ba, cubo go an do kemcak kagen. Nano bi kemcak kagen ku ko ah. Au, cigai, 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 maro te magea Satan kilak. Woi, do, Satan ah. Woi, ba dek ya. Cigai kunyuang ah, yes. Me dio gi sapei dio ye. Nanye padeak Satan. Ipe ade, Kak? O bagi te ke Satan, keleak manio gayo ne buai ke padeak manio. Aha, cigai kunyuang ah, ore. Pala, lalau tu kata coa dio. Baiklah, no no lah ngau. Ne, cigai ku tau lok kenalan ye. Si, macam asai ko kenalan. Gero. Yo gi ko. Gino ade luyen sudio kumberan. Lah ilah tako ko dio, tako dio dah. Cigai ko dio, pokok tangen itu ya. Komodo, gitu apa, ade itu dio gitu. Ko, itu ni ko. Nah, ini yo. Begini yo, dah. Tadi dio, dah, dah, dio. Dah, dah. Pergi dio. Gero nek, kumu ko belek kilak dah. Ko muruh gi dio yo mesoa mani yo lok judau-judau. Au ah. Gero, belek. Cuma pio kilak o. Kembuk pio, belek kilak. Oke? Ayak kuliah dek. Ne, sako ku do o ba nano. Do ba mako ne ba. Lak sabar yo ke gubuar kan wen kan nak kekek nak kan lawei ya. Kito si do o di gino dah. Ipe ku cigai tau nyen. Lah, te temau ngen do o Satan dio kilak. Ku cigai lak mesoa ku, payeak ku ah, manyo bae ku ah. Toko tidua dio payeak nyen ku agak mesoa ku eh. Ijai dah. Wah. Kilak ite mesoa Satan kilak. Ijai dah. Tapi si pio ku lalau. Nasi mua ko magea lawei yo be? O, magea ko lalau nyo. Mosi kilak, ani o kilak uwe ko yo. Lok manggai ko dah. Baik ogi ya tangen wane ya. Lok tangen kai? Iya, igai ku lawa. Mako ne, apo dong? Mosi kilak. Oke, oke. Dio, siapa yang mana ya? Ah, dio tulung ko mulai tau ko. Woi ko. O, gero nah. Ijai tu dio. Nakak ta. Ko moi ja. Tiwan, moi ja. Cok, uku moi ja ku litok. Ko umbar dio. Ani yo. Itu dua ya? Ijai dah. Gero ko menung yo? Cigai tau lah, Tamang wa. Gero ko dio belek? Belek ku, coa ku moi ah. Gero? Bawa ta. Hai. Wah, belek. Mokasiak, oke oke o. Sabar o. Au, sabar itu disayang Tuhan. Aku. Lah gara kelek tu aja. Coa si bajau do o, do o kain. Oh iya. Aku. Siap pertama do. Siap. Keleak bebaik kilak. Cubo ku keleak bebaik kilak. Kenleak ne bebaik. Kasih enggak barak o. Gero gi purem ne selawei yo nano ne? Gi nano gi ko. Ha, awei o. Au. Maro te magea nah. Coba nak kumbah de. Au. Coa ngajak suang o, kembuk pio. Oke, oke. Oke, moyo. Assalamualaikum. Gero ne dek, cigai ade jawaban assalamualaikum nye. Bro, ko dek colokan liak apa-apa ayo. Amen gico nuk bawa. Woi, umat manusio jano iso dio? Hai, Kak. Ade gitai nan melilai uku a. Jano nya pada ada. Kepada Sitan, ati wa nike uku. Weh, uku ade HP. Ku cut manye ngen Google lah. Oke Google, bagaimana caranya mencari jodoh pujaan hati yang melekat di hati? Gero Google cade jawaban ne nyo? Keliak ku kodrat ne baik. Coba, coba ku ulang kai. Kalau kata-kata ku ade gi ni salah. Oke Google, bagaimana caranya mencari jodoh? Nah, mesoa jodoh be belum ku ulau. Oke Google, bagaimana caranya mencari jodoh janda? Lah, gero gi janda, salah kato. Oke, oke, oke. Woi, usai datu. Woi, punya anak. Jawaban Anda saya jawab. Mudah sekali itu. Syaratnya cuma satu. Apa itu, Google? Ya, satu. Jawablah, Google, jangan lama. Jawabannya adalah kamu harus banyak uang. Tuh, nadeak itu. Nyengen dah Google. Walaupun ite kidek yo, amen dau taci, dau nyo tun lok. Nah, itu kamu paham. Apakah kamu punya uang? Amen uyo na ati. Kerja dong. Wai au gi Google, mulai men ku mulai mesoa kerjo. Makasih ya Google, terima kasih ucapannya. Oke, sama-sama. Bye, dadah. Nyen nadeak Google gi. Amen ite kidek o, walaupun ite dau taci, dau nyen lawei lok o. Mesoa ba kerjo kalau ne gi. Weh, lalau ba, lalau mesoa kerjo. Oi, betul cerito Satan o ba. Coa ku terak. Lagi tagi yo. Udo ku meh, ku melilai. Lam ne ko melilai? Coa ku binai. Lah sigi tai meh yo. Serem meh. Ilah, ilah, coa ku noro ba cerito ne kai Satan. Gesi awak nadeak udah, eh. Cek ijan dah ne. Gi madeak dua Satan cerito ne deh. Manye jodoh, mesoa jodoh. Uku, lok ku jodoh uku. Manye jodoh kok keme kulo. Sudo gero cerito ne kai dah? Coa ku terak, udo ku meh ku melilai. Lah narak ne ko cah. Coa ku terak, be sahe bon nyan gi ade kak demingau yo ku coa temau si dah. Ku gi an bo yo temau mani. Woi de e, tobo e a. Nyai temsoa, ade si pio. Woi, woi, tesi do o gi Satan ni. Woi au, mani e, mani panjang umur mani e a. Nyo si mani dio dah. Oh, bos nyo dio. Ba maham kilau. Au, au. Hoi. Yo udi ke na. Nyai temsoa udi e. Hoi, Sitan. Nah. Keno ko teminga uku ba? Lah tugau kembeh ko temang e lawi o. Isi salah ku. Cigai salah nu, uku bi salah. Kena. Uku sam kok kau. Gero jai na ba? Cak kulo melilai uku eh. Mano melilai? Kumea. Kumea gero da? Ico nak bawa. Woi, kepada. Dia na jano? Oh ba kalau ne gi. Cak kulo ah. Ne ba kalau. Tapi uku ade kelem ade temnei ngen Google. Amen lok lawei baes harus dau taci. Gero ko, cade taci yo? Ja au, ku lok mesoa kerjo. Ade men ko lok kerjo ah. Ko lok kerjo nyengen coa? Lok nyengen ah. Coa ko tenei ngen dio, ngen juragan. Lok kerjo nyengen ah. Api si juragan se? Coa terak ku juragan jano ah. Men lok kerjo tenei ngen si juragan o. Ko yo jibeak ba dau tanye. Kerjo ko lok ne ca? Boh, mbe uku boh. Uku lok nyengen kerjo ku ah. Nah, tobo yo mbe ah. Ku coa nam mbe, ku dong lok kerjo dio udah ye. Uku lok kerjo, ko meraga uku ko ye. Ko mbe. Mbe ba kano. Ko mbe. Sudah lah ba, pening ulau gambar situ ya. Ko mbe pokokna. Coa ku lok. Ko se gero tentu. Lah ko tentu keno ya dah. Lah jibeak ba udi beribut nya, be si milih api na mbe. Api lok ne mbe. Ku coa lok mbe. Ko bae mbe, ku ca. Uku coa lok mbe ne. Nike ni gai uku be. Yakin ni ko yo ku mbe do? Yakin. Arba men yakin nya na. Ba. Oke go. Ku mbe go. Oke, oke. Bro. Nah, nah, nah. Padek nyen ni ja juragan ye. Kulo juragan kalau kerap ye. Ibu. Ha, do o nganu kerjo ya. Tadi mati o, ku selamba kau ku lalau dio. Au, au. Alau apa ini? Au. Saro kerjo juragan ye. Iga mano Wardi, kepada idup yo. Woi ya. Juragan o, unu bae tidua. Woi de e, karyawan juragan na. Cuet manye da, kalau ade lowongan kerjo. Hoi. Ko karyawan juragan? Gem ne. Uku. Coa si karyawan gen ku ah. Gen ku Bawan. Asal madeak bae ko ye. Uku ba lok mesoa kerjo. Semak kila, semak kila. Jai da. Pino ne ba. Tiba madeak gen ku karyawan, uku ba numpang kerjo pio. Au, uku minoi maaf. Asal madeak bae ko. Au. Uku bi tuai nenu ku ah. Au. Doso ko ngen uku. Pino mak ko madeak gen. Au, uku coa lok doso lai eh. Coa si uyo-uyo bae. Ko kagek juragan ku dio. Uku mupung kerjo kulo pio. Au, nam minoi tulung murah, coa. Lah, uku murah. Jai lah. Kalau kerjo ah. Lok nyen ku kerjo ah. Amak tu renyeng, tapi kerjo on na nyen anu. Au, on na nyen ba, maso na cicak. Au, coa unu kalau kerjo on na nyen, coa tulak mimo beda. Au, kesi nanyo ne uku turuti. Lah beratu bageak ne. Au. Do'o bo. Do gi soko putiak o ba jam dengo. Cemata ne ade do di. Cese winu ne. Mana awei ko? Cemata menyusong ye. Au. Gubo ba baik, bo ku ba galak da. Ba main da, kalau kelak kerjo di sia. Kalau ba baik. Di. Au. Dio ba dalen, Cak? Au, dio ala kagek bo. Ba salah, salah alamat. Coa salah da. Ha, halo. Gero ne? Maso ati siap, yo bi jam kedau, yo bibit janjai sapei jam lemo. Dio masih nak dalen. Juragan, juragan. Juragan. Gero juragan nyo solusi ya dio uku. Niat ku baik lak mesoa kerjo. Nah. Gero ne? Wow, si do nelpon. Oke, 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 oke. Oke. Siap, siap, siap. Nah, ipu kan? Alang kulok ceno ne nelpon da. 40, Wak. Alang kulok ceno juragan yo nelpon da. Oke, bah. Yo ade kulo tun teko lak kerjo. Tiko tapet tun ade. Oke, oke. Waalaikumsalam. Gen gi juragan. Mungara tiuk yung tu. Tu tiuk ku balai, tu yung ku lai. Do'o sarat kerjo ngen uku ama kelo ah. Ijai da ku nuruti juragan. Sehat ku coa. Amu nunyu sayo. Gero gi kacamata juragan nak lempatu bawat. Kacamata ku ba nak matai. Buliak keren. Coba kelak ko kacamata ko. Lagi anu juragan, cah. Juragan mak. Lagi ula anu juragan. Hei, tau ye. Ula anu juragan. Jok anu kutu dia. Cak. Apa maling? Cak. Apa maling, cah? Coa ku lak malingan, nyak ku baik. Coba ko mak dia kilak. Ku meriso dia kilak. Ku meriso dia kilak. Mana dia ginying apa nabe dia? Ah, cabut na deh. Jujur nyen ko. Au, juragan, jujur-jujur nyen o. Niat ku ba baik lak mesoa kerjo. Jai, kalau niat nu baik lak mesoa kerjo, uyo ku temanye ngen anak ku. Kesi anak ne. Ade di be ku magea si be. Amen si madeak cocok, tando be ko kerjo pio. Amen coa, undua be ko. Uku basing ngen ku juragan jano ngen anak. Ngen anak ku, uku kan preman. Juragan a preman da. Tuan kute wilayah yo. Yo lalong uku kute temuan da. Aja ceko urusan ku gi kerjo. Uku masen gajai tun, do gawe ku a. Gero gi gajai, taci ribau kan diak ku tejo. Coa salak keliak ku a. Do anak ne bae da. Lak gi lain ade dia. Nah, ku gian dia ca. Dio gi like ko. Nah, ko kan dio, Ca? Co, kan dio ku ade buak mila. Ah, si buak mila, buak. Mi ya, Ca, tano buak mila. Cubo ko pecep. Ca, tano kan pecep, ade buak mawar. Uyo, sudo bagi masalah yo, ko tun yo coa maling. Amen ko lak nyen kerjo, uku madeak ngen anak uku dio. Ijai da. Ijai ye? Ijai. Sah? Sah. Sah da? Sah nyen. Wahai, baen nyen. Ladang ayah ye. Yo jijai nyen ku mak motor belau ah. Payeak ku bogau mas sekula. Mupang kuat tiep kabu, ah, bogau kuat madeak trua. Ha, yo coa. Buye ku mak motor belau ah. Sahe nyen ayah mak motor ku eh. Eh, Ibo. Oi, Ibo, Ibo, Ibo. Oi, jano kulo jolok inu pio. Semaro kulo tulak kerjo. Cau, ku lak kemliak sawah ayah yo. Uku amen si jijai dio payo. Ya, ku lak mak motor belau. Amen lak sekula, nawi lak sekula, nana. Ah, kulo motor belau. Cau, aku bawa sekula, mupang trua, trua. Payeak ku mupang trua, trua. Mupang kerjo, cau, kulo. Lah, gana juragan. Ku muka juragan. Cubo aku kuruh dah kiak, tun lak kerjo. Abis pun kerjo, kerjo dah. Cocok, kenapa? Dah, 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 dah. Maning dulu, ha. Oh, ayo, aku terus. Ha? Uyo kuruh baka nu da. Oh, uku lak belek. Dio bilak jam terau. Abis pe tu nipe, ku nipe asal tu. Uku lak kerjo, ku nampak rumah na da, oh, bade ne. Oh. Buat baka nu da. Uku lak belek. Aku telalau mawe gimana dulu. Tapi amen si kerjo ne pade, terimo da? Terimo. Jai. Amen ko madeak cocok, cocok ke pawah da. Jai, jai. Ha. Tapi amen cabe do'o ayo, yo payo do'o. Motor belau ku kan? Ah, motor belau ijai, motor belau ijai. Cuma sekula. Au, ku sekula, ku. Sekula, mak memain sekula. Au. Lah, kerjo tani, Ca. Kamu kalau kerjo tani, sekula. Gese, dah, Ca, ku lah kerjo tani, ku sekula. Ku lah ijai. Pen eh, kelak ku ah. Ijai daya, uyo me baya belek. Kan ayah ade tamu da. Au, nyau ku muru aku tun ayah. Buat bakal muru, ayah lak belek. Ijai ya. Ah, ayo, ayo. Bisi gi ayah, ku laluku. Salam, ayah yo, gero. Nak coba motor belau je. Buka muru aja. Oi, oi, yang kerja ya? Au. Kerjo jano kelak nu? Memang nanya kumu, nanya juragan nu. Coa si kumu-kumu kemde uku ah. Uku ba masih sekula. Mau tulah sekula, da umur nu? 17 tahun. Nah, kan? 17 tahun ko seharusnya ke bi sekula, coa ko kerjo barat yo. Gesi, nanu kerjo nak bu cabe ayah ku yo. Makua. Ha. Ha. Kencira buat cabe. Ha. Terus ne nanyo juragan. Kemliak, kemliak. Jai da memang ko lak kerjo nyen nah. Uku be amen cak ku manyo ko kerjo be cak sudo kerjo ayah ye. Ayah bi belek dute je, si semerah uku, uku kute je nano kan. Nio ja. Nio. Api gen nu? Satan Idaman. Satan? Satan Idaman. Ah, Satan Idaman. Panggilannya Satan. Hah? Panggilannya Satan. Siap, siap. Jano panggilan ne, Satan Idaman, jano Satan bae? Satan aja. Satan aja. Nyen, ko lak kerjo ngen ayah ku ba, ko keciwo uku ngen ayah ah. Coa jai motor belau ku be. Au. Oke, kemliak, kemliak. Maroa kemliak nah. Ji, ajo koi. Aji bang maham kita ko lak kerjo. Sekula nanya tuan nah. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ibo Tegi.